Tlamatini. Todo el que hablaba en español era muy sabio. Ajá, senka ijkon. Ikuak onikitaya se tlakatl ika corbata, oninekiya nimotlatis, me quería esconder. Ajá. Tleka onihueyak ika papalotl. Tleka ikuak onikatka pan primaria, ikuak otimahuiltiaya tlajko tonali, otimololohuaya seki pilme, huan otimononotzaya ika nahuatl, otimononotzaya. Se tonali otimololojke keme makuili o chikome pilme, huan otimononotzaya miak tlamantli itech nahuatl. Huan amo otikitake desde temachtiani okatka tokuitlapa, huan otechkakiya. Cuando otikitake, otipinajke, cuando lo vimos, tuvimos vergüenza, otimokamatzake, nos callamos. Huan otechili temachtiani: Intlamo nankipolohua namotlajtol, senka nanyaske non seki yulkame, seki yulkame amo tlamatini. Siempre van a ser unos imbéciles, unos estúpidos. Y se me agarró, bueno, oniktzeko non tlajtoli, huan ika non tlajtoli onihueyak, crecí traumado. Traumado, fíjese nada más. Onimomakixti ikuak onikajsikamat notlakahuapahualis. Me liberé cuando conocí mi cultura. Hoy comprendo la libertad. Kema. ¿Axkan tlen tikualtis tikajsikamatis? Axkan nikajsikamati miak papalotl itech tlakahuapahualiskoyotl. Tikpia miak tekuakayahualistli. Tleka xochitekalistli techilia miak papalotl. Techkakayahua, ¿no? Kema, no. Techkakayahua, techilia miak papalotl. Huan la filosofía.